Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbai eti nda, ba ta patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde ta diha na pulu na Miri, malu ta hamayang. Malangu pa ndo malangunggau ndo Miri Ala Ama mamaningu la awangu majangga. La rehi na yena Miri, mamonunggau mata arua. Ko putu uru lima aru kama dangu na Ngahu Matuamu. Kana dumbuhang manyaka la petingrongu na pulu piaka lipanau. Mata arua ba makataku ya, nggarai na parongu ma la rehi yena, dangu ba makataku ya paweli etima. Uru piaka arua Miri, ningga maka la pahawanjiru la patingrongu na pulu piaka lipanau. Amin. Angu mbuhanggu, la tamu na Miri Yehu Karitu, na pulung na padihanda la rehi na yena, welingu la mbuku Wasiatu. Na pingina, pawotu hailanguya i Miri Ala. Na pamanginjirunda, jiaduyaka la mata 18 na, na mawana: Na tau na mapapiakawanya na li papiakangu wikina, kiahananya na tembi nduma wikina. Na nyuna, na tau na makiahanya na tembi ndumana na mapaliawaya, tau padeningu maya. Nda ningu aduna kaputinguna. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Soli Deo Gloria. Na bunjukuna ba jiaya na marihi pamangarangu nduma nai Miri Ala. Na hilu yena, ba hani manu mana lai nyuta. La hambeli na nuna, talangana, takali halibiru manyai na mahamu na pawundanda. Taka nda ta pawua aya la huri hadanda. Na kiahangu nduma wiki dangu na kajanggalu jiaya na papalakunda. Na tamu nai Miri Ala jiaya na pawunda mamanu, taka na pabunjuku wana nyuna, na manganga ya ruku kiahanya na nduma wiki. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu Karitu, na panamunja ruku na nuna, ba na wangu pahalabikunja la hangga mapanguara Yahudi. Nyuda, da hangataruya rukuna na papalaku na nyuna. Na pingu nai Miri Yehu Karitu da kamaratangu nda ba nyuda. Na doi i Miri Yehu, ba nda na kaputingu a. Nyuna, na wunda ya na matanji. Kanadu na papiakangu na nyuna, ba na pawelingu lai Miri Ama na maparahanya. I Miri Yehu nda na tambungu a kuruna la hangga mapanguara Yahudi. Jia aya, da mapanguara ba da pangadanya i Miri Yehu. Hurukunanya wandi, wada. Kahimbu danya ka anda ka pameti ya nyuna, wada. Nyuda, na pawawa ha i Miri Yehu, ya ka nggaraya na papalakuna. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Rukuna yena, ba malangataka ya na pawotu da nyuda ba nda jia aya i Miri. Jiaya na wiki da nyuda ma. Nyuda ba da manganga danyaka na bunjuku nai Miri Ala. Angu la nginggu, ambu mi wadunya na makaputing. Miri Yehu Karitu, ba na papiakangu, na paitangu ya na luri dangu la pajamangu ya, na tuturu dangu na tanji. I Miri Ala la dalu nai Miri Yehu Karitu a na papabunjuku welingu mbu ndabana na papalakunda. Yaka jia madutaka nyuta mapanguara. Ka ta pawua ya badi hanggangu lai Miri Yehu Karitu. Nda jia ya hanggangu la nduma wikinda. Ya pakai ka ndia mapanguarata. Padaingu ma badi i Miri Yehu Karitu ba pabunjuku ya welingu la mbu ndabana na palakunda. Amin. Mala ta hambayang. Hala manyaka Miri la pakataku ya hamatuna nggaraya na pawukumu la pulung. Mata arua Miri, pau ndutu ndaki pera mau manu aru kama dangu na Ngahu Matuamu. Ilupangu na lurima, ba ma pa ita ya hamatuna ba ma karudu kau. Na tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu ma karai kau. Amin. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu. Puputunu na padihanda la rehi na yena. Ambu maruamba du la pa-like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yena la angu mbuhanda mbu ndaba daka, tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariangga pandulangu la dalu ba ta bua baru ya na pulu na Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulung wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.